ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱨᱤᱥᱱᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱤᱵᱳᱨᱰ ᱥᱮ ᱦᱟᱨᱢᱳᱱᱤᱭᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱵᱟᱯᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱠᱤᱯᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱤᱫᱤ ᱯᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱯᱮ ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱟᱸᱰᱮᱨ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱞᱤᱝᱠ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱷᱟᱴ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱠᱮᱞ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱷᱟᱴ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱥᱠᱮᱞ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱩᱰᱩᱝ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱛᱷᱟᱴ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱠᱮᱞ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹᱴᱟᱜ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱷᱟᱴ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱛᱷᱟᱴ ᱠᱟᱞᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱩᱰᱩᱝ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱜᱮ ᱩᱰᱩᱝ ᱯᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱩᱰᱩᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱞᱮᱯᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱠᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱛᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱠᱮᱞ ᱨᱮᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱷᱟᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱯᱟᱨᱴ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱡᱟᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱩᱯᱩᱨ ᱡᱩᱞᱤ ᱢᱩᱵᱷᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹᱧ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱮᱫᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱜᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱵᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱝᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱰᱩᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱞᱮᱜᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱵᱟᱨ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱦᱚᱵ ᱛᱚᱨᱟ ᱨᱮ ᱚᱛᱟᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱠᱮᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱥᱟᱶᱛᱮ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱨᱤ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱨᱤ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹᱴᱟᱜ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱡᱩᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱛᱟ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱮᱦᱚᱵᱟᱜ ᱥᱠᱮᱞ ᱡᱮᱴᱟᱧ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱴᱨᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱴᱨᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱮᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱚᱛᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱷᱤᱨ ᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱚᱛᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱮᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱴᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱮᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮᱴᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ, ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨ ᱫᱚᱢ, ᱯᱮ ᱫᱚᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱮᱱ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱞᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ, ᱥᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱧᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱛᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱥᱴᱮᱯ ᱡᱮᱴᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧᱚᱜᱼᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱭᱩᱡᱤᱠ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱩᱰᱩᱝ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱯᱮ ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱵᱚᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾